तो ओकर लिए मैं माफी मांगना चाहत हूँ संगवारी हो, काबर कि मोर व्लॉग ह कौन सा दिन बनथे अउ कब वो अपलोड होथे, मतलब कि एडिटिंग करके, तो वो ह मैं खुद ही नहीं पता रहे। गजेरी बानर डर लागे ना, तोर बिना सुन्ना राजा घर लागे ना, पानी लेवत हे झरारा, तैं हो जाना सर, जरूर आवे ना। जय जोहार संगवारी हो, स्वागत हे आप मन ला अपन यूट्यूब के चैनल मा, रीना देवांगन मा। त संगवारी हो, सबसे पहली मोर बड़े मन ला प्रणाम, मोर छोटे भाई बहिनी मन ला बहुत सारा प्यार हे। त संगवारी हो, सबसे पहली मोर जम्मो संगवारी मन ला सुबह के गुड मॉर्निंग। त आज हमर यहाँ दीदी आए हे ना, आप मन ला पताच हवे, हमर दीदी आए हे। त दीदी ह आज नाश्ता में बनावत हे छोले कुलचे, है ना, सुबह सुबह। अउ मस्त बारिश वारिश भी होवत हे, तो फिर वही बनावत हे दीदी ह आज। तो चलो, आप मन ला बतावत हौं कि दीदी ह छोले कुलचे ला कैसे बनाथे तेला, त आप मन हमर वीडियो में बने रहू, तभी आप मन ला पता चल पाही कि ओकर रेसिपी कैसे हवय तेला। तो चलो संगवारी हो, तो मैं ह तो ए साइड आ गे हौं किचन में, अउ ये दे हमर दीदी भी बनाए के स्टार्ट कर डले हवे। तो ए साइड में दीदी ह रखे हे कुकर, अउ वो साइड कुछ अउ का हे दीदी? पानी। अभी फिलहाल पानी रखे हे दीदी ह। तो चलो, आप मन ला देखाथंव, अउ का का अइसे तैयार करे हे दीदी ह छोले कुलचे बनाए के लिए तेला। तो आप मन वीडियो में बस बने रहू। हमन ल तो मतलब रात में ही हमन डिसाइड कर ले रेहेन, हमन नाश्ता में छोले कुलचे बनाना हे करके। त हमन रात में ही ना ये मैदा ल ना हमन सान के रख ले रेहेन। त ये मैदा में ना, ये मैदा हरे, जो आटा दिखत हे वो आटा नो हरे संगवारी हो, गेहूं आटा नो हरे, हाँ। ये हरे मैदा जेमा डले हे दही, नमक अउ शक्कर। एला हमन रात में ही सान के रख डले रेहेन, अउ एला ना अइसे ढक के पूरा अइसे दबा के हमन एला रख डले रेहेन रात भर। अउ ए साइड म हमर उबलत हे, छोले चना आथे ना, ओला उबाले बर रख डले हन। अउ ए साइड म मसाला तको पिसा गे हेवे, काकि छोले बनाए के लिए। तो चलो, यहू ला आप मन ला देखाथंव मैं हा। अउ ए साइड मसाला ना मैं पहली से पीस के रख डले रहे हौं। तो एमा डले हे टमाटर, प्याज, लहसुन और जीरा, सरसों और अदरक, एमन सबो मसाला ने एला पीस के रख डले हन, काकि हमन ला छोले चना में डालना हे करके। तो संगवारी हो, दीदी ह अब छोले बनाए के शुरू कर डले हे। त सबसे पहली कढ़ाई में रखिस हावय तेल ला, ओकर बाद डाले हे तेज पत्ती। त तेज पत्ती ल ना हमन ह गोल्डन ब्राउन होत तक ले भूंजबो, ओकर बाद में डालबो हमन मसाला। तो देखो, अब हम लोग मसाला ला कढ़ाई में डाल डले हन, अउ ओला मसाला ल भी ना हमन ह भूंजबो। बस कर दी। और सबो मसाला ला डाले के बाद में ऐसे हमन ला ना घुमा घुमा के खोना हेवे। और देखो, मसाला मन भी मस्त भुंजात हे साइड। एला पूरा मसाला ला भी जो गीला गीला दिखत हे ना, ओला सूखा होत ले हमन ला भूंजना हे। अउ एमा डाले हन हमन ह नमक। त नमक ला आप मन ह अपन स्वाद अनुसार डालहू। अब डाले हन धनिया पाउडर, अब डाल दे हन हमन ह मिर्ची। त मिर्ची भी अपन स्वाद अनुसार डालहू संगवारी हो, काकि काकरो इहाँ कम खाथे ना, काकरो काकरो इहाँ ज्यादा, त हमर मीडियम खाथे, त मैं ह मीडियम डाले हौं। ओकर बाद में डाले हौं हल्दी ला। त अब मोर सबो मसाला मन ह बन गे, मतलब कि डल गे हे सबो मसाला मन ह। त एला अब ना हमन ह भूंजबो अच्छा से। त ए देखो, हमर मसाला भी लगभग अब भुंजाती आगे। पहली एकदम पानी पानी टाइप दिखत रहिस ना, अब थोड़ा से सूखा होए बर लग गे। अउ आप मन ला पता चल जही, देखो यहाँ पे ऐसे ना सूखा हो जाही ना, तो यहाँ पे तेल मन ह छूटत जाही, है ना। देखो, तो यहाँ पे ये देखो, ये तेल हरे, तो ऐसे तेल मन ह ना छूटत जाथे। अउ ए साइड मसाला चलो हमर भुंजात हे। तो ए साइड में हमर दीदी ह ना, जो कल के आटा साने रहिस ना, ओला अउ सानत हे, काकि जतना सानबे ना, उतना ही ज्यादा अच्छा बनथे अउ फूलथे तको। तो ओकरे कारण दीदी ह एला अच्छा से सानत हे। तो ए साइड में देखो, हमर चना भी उबल के तैयार हो चुके हे। एला ज्यादा उबालना हेवे मस्त। ओकर बाद दीदी ह डालत हे मसाला में पानी ला, काकि मसाला हमर भुंजा गे रहिस ना, तो ओकर बाद डालत हे पानी एमा। त अब एमा डाले हन हमन ह छोले मसाला ला, काबर कि छोले मसाला डालबे त स्वाद अउ ज्यादा अच्छा आथे ना। छोले चना बनावत हन त ओकर कारण हमन छोले चना मसाला हमन ह डाल डले हन। तो हमर छोले चना ह बन के तैयार हो चुके हे। अब ए साइड तलबो हमन ह कुलचे ला। है ना दीदी? क्या वीडियो? ए साइड में दीदी हा तेल गरम करके रख डले हे। तेल ह देखो हमर गरम होवत हे ए साइड में, और ए साइड में दीदी हा बेलत तको हे। त एला बेल के बनाना रथे त दीदी हा ए साइड बेलत हे, और ए साइड में देखो छोटे छोटे लोई मन ला तको काट काट के रख डले हे। चलो ए साइड से दिखात हंव आप मन ला। ये देखो, अतना बड़ बड़ काटना हे हमर लोई मन ला। और ए साइड बेलत हे, दीदी बेल बेल के देथे, तहान मैं ए साइड मैं हा सेकहूं एला। तो ए साइड में देखो, मोर भांचा मन के लिए दीदी हा परसत हे, काबर कि अभी दो तीन ठन सेकाय हे ना, त ये गरम गरम खाबे त ज्यादा अच्छा लगथे। तेकरे कारण दीदी हा अभी दे देथों, ऐसे करके लइका मन ला पहली देवत हे, ओकर बाद में हमन खाबो बाद में। तो एक तरफ मा मोर भांची, भांचा और भैया, एमन तीनों झन अभी नाश्ता करे के लिए बैठ चुके हे, काकि नाश्ता हा तैयार हो चुके हेवे। तो फिर चल खाना खा के बता, कैसा लग रहा है बेटा? चल तो। तो ये देख लो संगवारी हो, आज कतना झमाझम मस्त बारिश होवत हे। और कल से ही बारिश होए के स्टार्ट हो गे हे, एकदम बिन मौसम के ना पानी गिरे के शुरू हो गे हे। वो भी मस्त करा वरा तको गिरत हे, मतलब कि बर्फ रथे ना, वइसने पूरा गिरत हे। अऊ देखो, पानी गिरे के साइड ना, हमर घर के पास में ना बाजार चौक असन भी हे, चौरा बनाए गए हे, त वही पास में ना गैया मन तको आके मस्त खड़े होए हे, काबर कि ए साइड अगर रही ना पानी में, त मन भीग जही। अऊ ठंड भी बहुत ज्यादा हे ना, अऊ पानी भी गिरा, त अऊ ज्यादा ठंडा बढ़ गए हेवे। तेकर कारण गैया मन यहाँ पास हे, अऊ गौ माता मन के लिए ना अच्छा सुविधा भी बन गए, मस्त पानी से बचत हें ठंड में। बहुत अच्छा हेवे, मस्त बाजार बन गए हे एकर आता। गरजे रे बादर डर लागे ना, तोर बिना सुन्ना राजा घर लागे ना, पानी लेवत हे झरारा, तू जाना कर, जरूर आबे ना। तो ये वाला गाना ना संगवारी हो, बस इसलिए ना हो, काबर कि पानी गिरत रहिस हे अऊ याद आ गइस हे वो गाना के, तेकर कारण ये वाला गाना लगा। हाँ, ओ साइड में देखो, मोर पति देव मोला झांक के तको देखत हे। देखो, दुकान में बैठे हवय, काबर कि ना आज मम्मी पापा मन गे हवय गांव, त आज इही देखत हे दुकान। ये देखो, कैसे फीलिंग हे जी, ठंडा ठंडा मा? मजा आवत मोला तो। मजा? तेरा ठंडा ठंडा मजा आथे दुकान देखे मा, काबर कि एकदम पानी गिरत हे ना, बहुत ज्यादा ठंडी लगत हे हमें। तो देखो, कान मन में मस्त लगा रहे हो। मैं हा लग गए हूँ एडिटिंग वाले काम में। एडिटिंग लगे हे, मतलब मोर वीडियो एडिटिंग करत हे आज। मैं बोले हूँ, आज मैं नहीं करूँ, ऐसे तुम्हारे हेल्प इही करथे एडिटिंग करे मा। आज इही एडिटिंग करत हे, चल तोरे पारी हरे करके बोले हूँ, तो इही करत आज। मोर लागत नहीं एडिटिंग, मस्त ठंडा ठंडा हो। एकदम बढ़िया। ले जी, ठंडा ठंडा एकाध ठन गाना गाना, गावत रहिथस ना। मोला तो गाना गावा नहीं हे। गाथस ना गाना। ते गा दे ते, बहुत अच्छा गाथस गाना, चल सुना। मैं हा कौन सा ला गांव? ते बता। तोर मर्जी वाला गा। नहीं, ते गाना। ते बता। नहीं पता मोला। बता ना। मोला याद नहीं आता। कौन सा ला गांव? अरे गाथा, चल निकल यहाँ से। या। तो संगवारी हो, अभी हो चुके हे शाम, तो मैं दोपहर के तो ब्लॉग नहीं कर पाऊँ संगवारी हो, काबर कि ठंड भी बहुत ज्यादा रहिस हे अऊ बारिश वारिश भी होत रहिस ना, तो बस थोड़ा सा बस बना रहे हूँ दोपहर में एकेच कनी बस। और अभी हो गए शाम, तो शाम के मम्मी हा जला डले हे दिया, आप मन ला दिखात हव, बैक कैमरा से दिखात हव आप मन ला। तो ये देख लो संगवारी हो, मम्मी हा जला डले हे दिया और अगरबत्ती माता तुलसी मा। तो ए साइड तो दिया अगरबत्ती जल गे हवय। तो अब मम्मी हन, तब मैं बनात हव ए साइड मा चाय। देखो, त चाय बना के मैं पहली से ही रख डले रहे हूँ अऊ ए साइड बनात हूँ, मतलब कि त मोर चाय हा ओ साइड डबकत तको रही संगवारी हो, तब तब से मोर संगवारी मन से मैं हा बातचीत करे हूँ, गोठ बात करे हूँ। कैसे संगवारी हो? तो सबसे पहले आप मन से एक बात करना चाहत हूँ संगवारी हो कि जे संगवारी मन ला मान लो कि कमेंट करके बोलथो कि दीदी, कि मतलब मोर ए तारीख के बर्थडे हवय, मोला बर्थडे विश करो ब्लॉग म, ऐसे करके। अऊ ऐसे करके बहुत जन संगवारी मन ऐसे कमेंट करथें संगवारी हो बर्थडे विश करे के लिए। तो ओकर लिए मैं माफी मांगना चाहत हूँ संगवारी हो, काबर कि मोर व्लॉग हा कौन सा दिन बनथे अउ कब वो अपलोड होथे, मतलब कि एडिटिंग करके, तो वो मैं खुद ही नहीं पता रहे। अऊ जब मोर टाइम मिलथे ना, वही हिसाब से मैं हा अपन व्लॉग बनाए के शुरुआत करत हूँ। तो मोर टाइम बहुत कम मिल पाथे, तेकर कारण मैं हा आप मन ला वालो कि मैं वादा करत हूँ संगवारी हो कि हाँ बहिनी मैं हा बोलत हूँ, तो हाँ भैया मैं हा ए दिन आप मन के बर्थडे विश करत हूँ करके, अऊ मैं हा हो सकत हे अपन काम की वजह से मैं भूल जात हूँ, तो आप मन ला मैं बर्थडे विश नहीं कर पात हूँ। तो आप मन ला बुरा लगही संगवारी हो कि मोर दीदी हा बोले रहिस हे कि बर्थडे विश करूँ करके, और नहीं कर पावत हे करके, तेकर कारण आप मन से मैं हा दिल से क्षमा मांगत हूँ संगवारी हो, काबर कि ऐसे नहीं हो पावय। मैं भले आप मन के कमेंट में मैं हा रिप्लाई करके आप मन के बर्थडे विश कर दूँ संगवारी हो, पर आप मन बोलो कि दीदी ब्लॉग में करो करके, तो ए हा मोर से नहीं हो सके संगवारी हो, काबर कि मोर टाइम बहुत कम मिलथे। अऊ मान लो कि आप विश भी कर देव, हे ना, तो वीडियो भी बन गए, पर वो वीडियो के एडिटिंग हो के वो वीडियो कौन सा दिन डलही, कौन सा तारीख में डलही ना, ये चीज मोला बिल्कुल पता नहीं रहय। ओकरे कारण मैं हा आप मन के बर्थडे विश नहीं कर पाऊँ, बस बर्थडे विश नहीं करे के कारण ना, बस यही कारण हे संगवारी हो, तो माफ करो अपन बहिनी ला। तो ए साइड में देखो, मोर भांचा मोर साथ आहे किचन में। ओहा मामी हा वीडियो बनावत हे करके ना आहे, महू देखहूँ इसे करके। अउ पता नहीं का खावत हे उसका ना। सेव समोसा। तो मम्मी दुकान है तो नानी के दुकान के फायदा उठावत है नहीं, तो खावत हे, सेव अउ समोसा खात हे, मतलब कि वो बच्चा मन के पैकेट आथे ना खाए के लिए, वही ला खावत हे। तो देखथन मोर चाय हो गई कि नहीं, देखो चाय हा अभी उबलत हे, थोड़ा सा उबाल देथों, काकि उबलथे ना थोड़ा सा ज्यादा, तभी ज्यादा अच्छा लगथे। त संगवारी हो, अभी काकर काकर गांव मन में ना अभी दो दिन से बहुत ज्यादा बारिश होवत हे, तेला कमेंट करके बताओ। हमर बीरगांव में ना तो अभी बहुत ज्यादा पानी भी गिरिस, अउ हमर कवर्धा वाला भैया आहे ना, उहो बतावत रहिस कि ओकर कोती तो बर्फ गिरत हे, अतना मोटा परत परत के पूरा बर्फ बिछ गे पूरा रोड में, ऐसे की के। तो ए साइड भी बहुत बारिश है अउ बहुत ज्यादा ठंडी है। देखो, मैं हा स्वेटर नहीं पहनों, पर आज मैं हा पहने हों स्वेटर, काकि ठंडी बहुत ज्यादा हे करके। अउ मम्मी पापा मन भी गे रहिस हवय ना गाँव, तो ओ मन भी एकदम भीगत भीगत आइस हे, काकि अब काबर गे रहिस जरूर बता रहे था। मोर दादाजी के है ना, मोर दादाजी रहिस हे ओकर डेथ हो चुके हे, तो ओकर दसगात्र मा मोर मम्मी अउ पापा हा गे रहिस हे, तो फिर मम्मी अउ पापा गे रहिस हे, त ओमन ह आइस हवय, आज जुआ रहिस हेबे, त ओहू मन ह भीग गे रहिस हेबे, त ओमन भी ना भीग गे रहिस हे, त ओमन भी बहुत ठंडी ठंडी में आ हेबे, भीग गे रहिस, त बहुत ज्यादा बारिश से तो पूरा भीग गे रहिस ओमन ह। तो चलो संगवारी हो, ए साइड बनात हे मोर चाय, अब चाय ह बन के तैयार हो गए हवय, तो फिर परसथव चाय ला, मतलब कि ढालथव। तो संगवारी हो, मैं चाय ला ढाल डले हव। तो देखो, ये साइड मैं ह सबो, मतलब चाय मन ढाल डले हव अपन कप मन में मैं ह, अउ ये साइड में रखे हव गिलास मन में पानी। तो ये हरे गरम पानी, काबर कि अभी ठंडी के भी मौसम चलत हे ना, तो गरम पानी पियत हे। अउ आप मन तो जानतेच हो, ओ वीडियो मन में मैं बता डले हौं कि हमारे यहाँ गरम पानी पीथे इसे करके, तो ये गरम पानी मैं रख डले हौं। अब जात हौं, चाय ला दे के आहूँ, काबर कि शाम के समय हो गए अउ ठंडी भी चलत हे, तो गरम गरम चाय तो बनथे ना। तो चलो, मैं चाय दे के आत हों। तो ये साइड में देखो, हमार भांचा ह पियत हे चाय। कैसे बने हे कान्हा चाय? एकदम टेस्टी। पेस्टी कि टेस्टी? टेस्टी। तो, और ये साइड हमार पीहू ह खात हे सेव समोसा। अभी एकर भाई खात रहिस ना, अब ये खावत हे। अच्छा लगे पीहू? एकदम मस्त। हैं? दांत टूट गया, अरे। और वो साइड हमार मम्मी पियत हे चाय दुकान में बैठ के, अउ ये साइड हमार कान्हा पियत हे। तो संगवारी हो, भांचा भांची अउ दीदी मन ला तो मैं चाय दे डले हव, ओकर बाद में दे हव अपन पति देव ला, काकि ये तो पीथे शाम के चाय, आप मन ला पताच होही, मतलब कि आप मन के जीजा जी है नहीं। ते हाँ, देखो खुश होके मसारी बना बोल दे, देखो देखो। हंसी ठिकाना नहीं हे एकर, देखो तो। चल पगला, शरमा मत, शरमा गए। जीजा जी। तो ये हा अपन चाय पियत हे और देखो बिस्किट फैंसी, अउ मैं हा तो चाय नहीं पियों, तो मैं खात हूँ मुड़कू। ये देखो, तो मैं खात हूँ मुड़कू छोटे छोटे। काबर कि मैं चाय नहीं पियों तो शाम के समय में तो नाश्ता बनथे ना, कैसे टुकुर टुकुर देखा देखो। तो चलो संगवारी हो, बाद में मिलथन खाना बनाए के समय। फिर मुस्कुराते साहिल देख के। तो संगवारी हो, ए साइड में बनावत हों चावल अउ ए साइड रख डले हों सब्जी। तो ये हरे हमार गोभी भाजी। तो गोभी भाजी में मैं डाले हों, चना दाल डाले हों, एला मैं है ना फ्राई कर डले हों, मतलब कि फोरन दे हों एमे। पहले उबाले हों, ओकर बाद में फोरन दे हों। आप मन ला पूरा वीडियो तो नहीं बताहूँ, मतलब कि रेसिपी नहीं बताहूँ ए सब्जी के, काकि टाइम बहुत ज्यादा होत रहिस हे और रात हो गए रहिस ना, तेकर कारन एकर रेसिपी नहीं बताहूँ, सिर्फ अतने बतात हूँ कि ये ह गोभी भाजी हरे। अउ ये साइड बनात हों चावल, तो मोर चावल अभी देखो डबके के शुरू हो गए हे, लगभग अब पकनेच वाला हे। अउ ये साइड ना मैं दाल ला धो धुआ के रख डले हों, तहाँ ये सब्जी मन ह बन जही ना, ये सब्जी बन जही, ओकर बाद में चढ़ाहूँ मैं हा दाल ला। तो फिर तो संगवारी हो, मोर चावल तको बन गे हवय, हाँ। तो अब ये साइड मोर सब्जी भी बन गे, वही साइड में मतलब चावल बनत रहिस ना, तो ओहू ला उतार डले हों, तो दाल भी मैं रख डले हों। देखो मोर गोभी भाजी तैयार है। अब कोन कोन ला पसंद आवे गोभी भाजी ना, उन कमेंट करके बताहू। ये देखो हमारा चना दाल में बनाथन गोभी भाजी, अउ कौन कौन यहाँ कौन कौन सा दाल में बनाथन, ओला बताहू। तो अब खाना हमर बन के लगभग तैयार हो चुके हे, बस दाल बनी, ओकर बाद मैं हा खाना परसे बर जाहूँ। त संगवारी हो, तो संगवारी हो, आज के हमर ब्लॉग वीडियो हा बस अतने तक रहिस हवय। तो आप मन ला हमर ब्लॉग वीडियो कैसे लगिस हे, तेला आप मन कमेंट करके जरूर बताहू। अउ आप मन ला संगवारी हो, हमर छोले भटूरे के रेसिपी वाले वीडियो है ना, कैसे लगिस हे, तहू ला आप मन कमेंट के बताहू। अगर वीडियो पसंद आ गए होई तो लाइक कर दू, शेयर कर दू अउ कमेंट कर दू। अउ हमर यूट्यूब के घंटी के बेल आइकन ला ऑल मा जरूर सेट करू। अउ एक बात अउ हे संगवारी हो, आप मन ला हमर वीडियो मन ला छत्तीसगढ़ी से रिलेटेड बोली और भाखा के भी वीडियो देखे बर मिली, त आप मन हमर चैनल ला सब्सक्राइब करके रख ले रहो, ताकि आप मन ला हमर वीडियो देख सको, है ना। तो जय जोहार संगवारी हो, जय छत्तीसगढ़।